স্কুল, কোন স্কুল আরম্ভ হয়েছে টাকা? কোন মাঠে পাতা? এখন না, কোন না, না, হাজার এক বছর না। পাস দে, পাস দে, পাস দে। আরেক কোশ্চেন, কত খ্রিস্টাব্দে গিরকরে গীতিস্বামী উপাধি দেসিলাতা? কত খ্রিস্টাব্দে? কত খ্রিস্টাব্দে? আটশো কুড়ি টাকায় আটশো, কত খ্রিস্টাব্দে? কত খ্রিস্টাব্দে গীতিস্বামী গিরকরে এরে গীতিস্বামী পুরস্কার নিয়ে উপাধি এহান দেনা অসে? কত খ্রিস্টাব্দে? না? আগে কুড়ি টাকায় পাস। 10 সেকেন্ড। তোমারে তো পাঠানি পাকরানি দেনা অসে, তুমি না পাকরেছো তার মানে। হ্যাঁ? তোমারে প্রায় 10-15 দিন আগে তো তোমারে পাঠানি দেনা অসে, পাকরানি দিয়া। আচ্ছা। Very good. Very good. Very good. বড় বড় প্রাইজ দিতাম। গোকুলানন্দ গিরকে সমাজর, অন্য অন্য সমাজর সঙ্গে মানা করা মিতা বুলিয়া তা কতহান উপদেশ আমারে দেসে। ঔ কতহান উপদেশেত্ত যে কোনো দুহান উপদেশ মাত্র থাকছে, যে কোনো দুহান উপদেশ। তা আমার সমাজর মাঝে পাঁচহান উপদেশ কাজ আছে। মানে, এহান এহান করানিকা বুলিয়া তা পাঁচহান মাতেসে। ঔতাত্ত যে কোনো দুহান। যে কোনো দুহান মাতেসি। মা। শিক্ষা, শিক্ষা বারো। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ, বিকাশ। বিকাশ। ওটা বিকাশ। বেগো উদলা করো, বেগো নিয়ামো সে। ছাত্র তো মহিলা আনতে নিয়ে হবি হবি মা। নিয়ামো রে, সাথে। সীতা মহিলা। আরেক কোশ্চেন। কত খ্রিস্টাব্দে গোকুলানন্দ গিরক রাজনীতিত লাগেসিলতা? 1950। Very good. Very good. আচ্ছা, গোকুলানন্দ গিরকে লেরিক পাকরানির বাহিরে, অর্থাৎ কোন কোন বিষয় আর সৌভাগ্য, ঔতার বাহিরে আর কিতা কিতা কাম করেসে? লেরিক পাকরানির বাহিরে ফুটবল বারো কুস্তি পছন্দ। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ, ওটা দাদা না। চঞ্চলা দেহা বিয়ে কে সো আলাদা। তুমি হমারা না, না, তার পিছে রে, আমি লেরিক খাতে পাস না, লেরিক খাতে। তোমার কাছে প্রশ্ন। বিশেষ করে বর্তমানে তো খালি পারে না, বাংলাদেশর মাঝে পুরা জরুর আছে। পিছেদে কৈলাসহর আছে, পিছেদে আসাম, মোটামুটি আসাম, ত্রিপুরা, বোধহয় গিয়া বাংলাদেশ না। এতার ভিতরে আমার মেহেরপুর আমার আছে বিয়া বললাম। তো মেহেরপুর কুরাং আছে? নাম পাশে বোঝা লাগে না। মেহেরপুর আছে, মানে আমার আছে, আছে, হ্যাঁ, পূর্ব পশ্চিম। আচ্ছা, পূর্ব পশ্চিম না ধরো, পূর্ব পশ্চিম না আছে। যাই হোক, এবার তিন বার মাত্র আছে। কারণ আর হচ্ছে, পরে মাত্র কিভাবে? মোটামুটি কই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীরে জাগরণ করা বুলিয়া কিসাদে কিসাদে কাটিলে? বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীরে জাগরণ করা বুলিয়া, ওদের সঙ্গে বিষ্ণুপ্রিয়া যে যে স্টেপ, যে যে কাটিলে ছিল, তো কাটিয়ে থাকতো তখন। বিষয় আর কি কি বিষয় তো সমাজে আমরা জাগরণ করা। এলা দিয়া আনতেছি, বারো ড্রামা। আর ড্রামা করে তারা আনতেছি। Thank you. Thank you. আজ তো প্রায় বহু কয়েক বছর ধরে, গীতিস্বামী দু বছর। তাহলে গোকুলানন্দ গীতিস্বামী কত সালে দৌ অসে? খালি আছে। ঠিক আছে, তোমার কোন কোন ধারে এলা আর কবিতা এরকম দিনে হ্যাঁ, এলাকি লাতায়ো মাতলা, পাসন্দি লাতায়ো মাতলা। উল্টা বেয়াতা লাতায়ো মাতলা। নিবা কথা কথা। এবার যাও না, দেখা নিয়ে আইতা। না সাহস কি আছে? নিয়ে না, আগে না বললাম। না সাহস করে নিয়ে যাবো? আমার কথা বললাম। হয়তো কথা এই বাংলা বা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ধারণা, আমি যেটা দেখেছি, তার কাছে কিছু, কোন সালে জন্ম? বর্তমানে তার বিচারে কোন সালে জন্ম? এনিওয়ান? হ্যাঁ, তো, মোটামুটি যারা পূর্ব সবই আমি তুমি যদি পাল্লা চাইবে তারা দেখি তারা সাদা সাদা পারবে না। বেটা ওরা কোন সাথে পারবে? তো যে ওরা বেটা ওরা নিয়ে না পারবে। মনো ভালো লাগে, কিন্তু মনো ভালো লাগে। আচ্ছা, এবার আচ্ছা, হ্যাঁ, এই এক্সপ্রেশন আমি পাবি। গোকুলানন্দ গিরক প্রথমে তা ইংরেজি পাকরল, ইংরেজি পাকরানির পরে তা ইংরেজি মনে লাগলো। ঔহানর কারণহান কিহান? পয়লা তো পাকরেসে তা নাই, কিন্তু তা ইংরেজি না পাকরিয়া, সম্পূর্ণ বাদ দিয়া করে দিয়া, বাকি তা পাকরল, অন্য তা পাকরানি দিয়া। মানে, ঔ কারণহান কিহান, বা ইংরেজি না পাকরানির কারণহান কিহান? নিজে আমরা আছে, আর কারণ আছে, আর ইংরেজি শিক্ষা বলো না, তোমার। তো তোমার অলরেডি, তোমার অলরেডি সার্টিফিকেট করানি অসে। কুমোর মাঝে পাঠালা, আতুলো, কুমোর পাঠালা। মা, মা, যাবে পাঠালা, এগুলো তো ভাই। ত্রিপুরা পাকরে শিল্পে রাজা ও ছিল করে ঠিক আছে। না, না, না। ও আর না। আচ্ছা। কালে কালে কালর কথা না হুনানি নাকরের, জীবন প্রমাণ করিয়া দেখা চাই না যায় নাকরের। না। এখন কোন ওই থাকলে খেয়ে তো পাহুন। পারলে কি না? ইংরেজি শিক্ষা তা মনে রাখা গেছে, কারণহান তা, গোকুলানন্দ গিরক ভূখণ্ডবাদীগ আসিল, নীতিবাদীগ বা ধর্মবাদীগ আসিল। কিন্তু ইংরেজি শিক্ষার মধ্যে কিতা আসিল? সে ইংরেজি শিক্ষার যে ধর্ম, যেতা আলোচনা আছে, তা আমার সমাজর লগে তা সম্পূর্ণ আলাদা হয়ে যাবে। কারণ ঔতা তো খ্রিস্টানগত, খ্রিস্টানগত সম্পূর্ণ আলাদা হয়ে যাবে, কিতা হবে? তার শিক্ষার মাঝে তা মনে দিতে নেই, মানলো। যার ফলে তার কিতা হয়? ইংরেজি শিক্ষা তা বাদ দিল। কি থাইব সংস্কৃত আর বুলন দিল। ঔহান মাত্র। ঔহান বারবার শেষে তা সংস্কৃত শিক্ষা বারো মনে দিতে না করলো। এবার অডিয়েন্সর, ছাত্র বাদে অডিয়েন্স যদি পারতারা। ইমে হান। আছে নাই অডিয়েন্স, ছাত্র ছাড়া। এমন প্রশ্ন আহান, দুহান করে ছাত্র ছাড়া। হ্যাঁ? আমার সমাধান। আমার সমাধান হলে জানেন।